اس ڈیرے چ تساں کی سارے جے جانور ملسن جی، او قربانی آلے جانور ملسن۔ تے ہک سو ہک خوبصورت اتھا جانور بدھا وا، جنہاں کی تکی تے دل خوش ہوئی جانا جی۔ اور ماحول اتھا جیہڑا ہے جی، فل دیسی ماحول ہے، گھر آلا ماحول ہے۔ اے چوہدری عاطف آ نا، چوہدری ریاست، عرفان صاحب۔ جانور جیہڑے ہیں جی، بالکل سیل ہے، کوئی ترا شرا نہیں کھائی رہے، کوئی کجھ بھی نہیں ہے۔ پتہ ایسا چلی رہا کہ بالکل جیہڑے ہیں جی، گھر بندے کسے پالے ہون۔ باقی ساریاں جگہاں تو اتھا ریٹ مناسب آ۔ اور اس ڈیرے نی سب سے بڑی گل اے ہے کہ جی، اکثر تساں تکیا ہوسی ہے، جتھے ڈیرے ہیں جی قربانیاں آلے، اتھے صرف داند ہونے، پر اتھا صرف داند نہیں ہے، تساں کی اتھوں بکرے بھی ملی سکنے جی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تہاڑی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی، ہک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی لسے نے مقام پر۔ اے سامنے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی لسا بازار۔ تے اتھوں تساں ٹرن مارو تے سجا تے توڑ پہنچی جانے ہو جی چھتروال۔ تے اتھا اج میں کیاں آیا، کیاں کہ اتھا لگی ہے جی اج جانوراں نی منڈی۔ تے جانور جیہڑے اتھا ہے جی او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت جانور ہے، جس نے وچ داند بھی آئے جی تے بکرے بھی آئے۔ اے جے جانور ہے نا جی، اے قربانی آلے جانور ہے جیہڑے تساں کی ملی سکنے جی۔ لسا بازار نال ہی جگہ ہے جی اتھوں۔ اور اے جیہڑی جگہ ہے نا جی، پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی پلازہ چوہدری امجد علی ولد چوہدری عطا محمد بنگش مارکیٹ، اور نال ہی تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی بورڈ۔ اس نے بالکل پار سامنے اے جگہ ہے جی، اے ڈیرہ ہے جی۔ اور اس تو علاوہ اے پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی گرلز کالج چھترو۔ اس نے بالکل پار سامنے اتھا اے ڈیرہ نما چیز ہے جی، اتھا تساں جاؤ تے تساں کی اتھوں ہک سو ہک خوبصورت جانور ملی سکنا۔ اور اتھا جیہا ماحول ہے نا جی، فل دیسی ماحول ہے۔ باقی تساں کی اتھا اندر جلنے ہیں جی، اور ماحول ماشاءاللہ اتھا چیک کرانے ہیں جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماحول ماشاءاللہ تساں اتھا تکسو جی، فل تساں کی اتھا دیسی ماحول لگسی ہے۔ اور اے ڈیرہ چوہدری عاطف، چوہدری ریاست اور چوہدری عرفان فرام چھترو، انہاں نا ڈیرہ آ۔ اور اس ڈیرے چ تساں کی سارے جے جانور ملسن جی، او قربانی آلے جانور ملسن۔ تے اگر تساں کی جانور چیک کراں جی، تے ہک سو ہک خوبصورت اتھا جانور بدھا وا، جنہاں کی تکی تے دل خوش ہوئی جانا جی۔ اور ماحول اتھا جیہڑا ہے جی، فل دیسی ماحول ہے، گھر آلا ماحول ہے۔ اے تساں کی بہڑا نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی کالا۔ تے اسی چ اکے دکے ڈبے جیہڑے ہیں جی، او چٹے۔ تے باقی داند جیہڑا ہے جی، او فل کالا آ۔ اک ہور داند نظر اچھنا ہوسی ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اے داند جیہڑا ہے جی، او بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ تے پتہ چلا کہ واقعی اس داندے دودھ پیتا، کیاں کہ پور چٹا ہے جی، کوئی اسی چ کالا ڈب کونی، اگر ہے نا تے اکا دکا آ۔ تے اس نے پار ہی تساں تکو جی، ماشاءاللہ، اک ہور داند اتھا بدھا جی، بہت ہی خوبصورت داند ہے جی، جنہیں تکی تے دل خوش ہوئی جانا جی۔ کہنے ہونے دل گارڈن گارڈن ہوئی جانا۔ اے دیکھ دو پاپے آئے جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ وسیم بشیر، کنڈور۔ کنڈور سو؟ جی۔ تو بڑے دوروں اتھا آئے ہو؟ جناب، اساں قربانی واسطے ایک بہڑا کندا۔ ٹھیک ہے۔ اسی وجہ تو اساں آئے آں تکنے واسطے۔ ماشاءاللہ۔ تے کل کھڑساں انشاءاللہ۔ کل کھڑسو؟ کل انشاءاللہ۔ تو بہڑا اتھے کیاں چھوڑی گئے ہو؟ بس سارا کوئی جگہ نی پرابلم نہیں ہونی نا۔ کل کھڑساں، دو دیہاڑے خدمت کرساں، تے پھر انشاءاللہ قربانی دینا دیساں قربانی۔ تو باقی اساں تکیا سیاکھ روڈا پر جگہ جگہ ڈیرے لگے ہوئے۔ جی۔ تے تساں اتھے کیاں آئے ہو؟ اتھے سارا آیا کیونکہ باقی ساریاں جگہاں تو اتھے ریٹ مناسب آ۔ ہاں، تے اتھے کرنے دید تے اس وجہ تو اتھے آیا۔ تساں تکے ہوسن جناب، جتنے بہڑے اتھے، جی۔ سارے بہڑے بکے ہوئے، ہک بھی نہیں بقایا رہنا کوئی۔ بالکل ایہا گل ہے۔ جی، تے اس وجہ تو اتھا اچھنے تے مڑی بکی جانے، کیونکہ انہاں نا ریٹ بالکل مناسب آ۔ تساں باقی منڈیاں، جس مرضی منڈی وی لگے جاؤ، جتھا مرضی لگے جاؤ، انہاں نا ریٹ بہوں ہائی ہے۔ تے باقی اے پاپے تساں نے کوئی جاننے آلے؟ کیہڑے؟ جنہاں نا ڈیرہ؟ بالکل، بالکل جاننے آلے جناب۔ ہاں۔ اے اتھا بٹلی نے، انہیں اساں جاننے آں، انہاں نا ایک اتھا بھائی آ، او فلماں بنانا جی، اس کی بھی جاننا میں۔ ٹھیک ہے۔ اسی وجہ تو چلو اتھا آئے آں۔ اتھا ایک ماڑے ماموں رہنے، تے او ادھر آئے، اسے دا سودا کیتا اساں، کری کے۔ انہاں دانداں سی اگے تساں اگر نکلو، تے اے دا تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت داند نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے داند جیہڑا ہے جی فل سیل ہے، اس مسیں گتاوا شتاوا کھادا ہے اساں تک، میں نا اس اپنا حق جیہڑا ہے جی او پورا کری اڑیا۔ پھٹا جیہڑا ہے جی او بھی اس چٹی دا ماریا پرے۔ تے باقی تساں تک ایک اور جانور تساں کی اتھا نظر اچھنا ہوسی، ماشاءاللہ پور کالا جانور۔ تے اس جانورا نی کیا باتاں جی، کیا ہی باتاں جی، اے کھانا اجا کھائی رہیا، رجیا نہیں اجا۔ تے انہاں جانوراں سوں اگے جاؤ تے تساں کی اے دکھ ماشاءاللہ اور بہت ہی خوبصورت خوبصورت اتھا جانور نظر آئی رہے ہوسن جی۔ اے تساں تک تساں کی کالا جانور نظر آئی رہیا، اسی لیناں جیہڑے ہیں جی او چٹیاں ہی ہیں۔ اکثریت جانور جیہڑے ہیں جی او ملنے جلنے ہی ہے، پتہ لگنا کہ بھرا ہی ہے آپس ہی، کیاں کہ انہاں رنگ کاٹھ جیہڑا ہے جی او سیم ٹو سیم اکے جیہا ہے۔ تے اے دا اساں کی اک ہور بہڑا نظر اچھنا جی، اے بہڑا جیہڑا ہے جی او چٹا آ۔ اس نے گلے چ مالا شالا پیا ہوا ہے، سجاوٹ وغیرہ کیتی ہے تاکہ لوگ جسا اتھا اچھن نا تے دوروں تکی جا انہاں پر اچھن اور انہاں کی خریدن ہے جی۔ ماشاءاللہ، اے تساں تکو جی جانور جیہڑے ہیں جی بالکل سیل ہے، کوئی ترا شرا نہیں کھائی رہے، کوئی کجھ بھی نہیں ہے۔ پتہ ایسا چلی رہا کہ بالکل جیہڑے ہیں جی گھر بندے کسے پالے ہون۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، او بندیاں ہلے ہوئے جی۔ اے تساں تکو میں اتھا اوپرا بندہ ہاں تے پھر بھی جانور تساں تکنے ہوسو ترا شرا کونی کھائی رہے۔ تے اس تو پتہ چلی رہا کہ ماحول جیہڑا ہے جی فل گھر والا ماحول ہے۔ اس ویلے ساڑے نال پاپا ہور موجود ہے جی، جیہڑے انہاں جانوراں نی دیکھ بھال کرنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی۔ کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ چودھری انور۔ کیہڑی جگہ سوں؟ سینسے نے رہنے والا۔ سینسے آلے۔ اے جانوراں نی ساری حفاظت نہیں ہے کرنا۔ تے کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی اتھے؟ تقریباً 18 تاریخ میں آیا ساں اتھے۔ ٹھیک۔ تے باقی کتھا کم کرنے ہو؟ باقی بس ادھر چھترا دیہاڑی شیہاڑی نا کم کرنے آں۔ اچھا، دیہاڑیاں لانے ہو۔ جی ہاں۔ تے جانور اتھا کتنے آ کے آئے سن؟ اس ویلے جانور جناب 20 جانور ہے۔ تے سارے بکے ہوئے یا بیچنے آلے؟ بکے ہوئے۔ تے ٹوٹل جانور اتھا کتنے آ کے آئے سن؟ تقریباً نالے نال بندے کھڑنے بھی ہیں۔ تے اتھا جانور آ بھی ہے، کل کھڑسی، کوئی پرسوں کھڑسی۔ جی۔ ہاں، کوئی عید آلے دن کھڑسی۔ بکرے بھی ہے۔ بکرے اساں چیک کیتے تے بیل بھی چیک کیتے، ماشاءاللہ جانور جیہڑے ہیں جی او بہت ہی خوبصورت ہے۔ تے اے جانور آننا کون ہے؟ اے چودھری عاطف آننا، چودھری ریاست عرفان صاحب۔ تے باقی اج او کتھا ہے؟ او گئے ہوئے بیڑے آنن۔ ہور بیڑے آنے سے گئے؟ جی۔ ہن دو دیہاڑے رہ گئے۔ جی، آنسن نا کوئی بڑا بندے آسن۔ ہور ایسن نے؟ جی۔ ڈیمانڈ ہوئی ہے؟ ڈیمانڈ ہوئی ہے جی۔ اس ڈیرے میں چیک کیتا ہے جی، جانور جیہڑے ہیں جی، او سارے بکے ہوئے، تے جا انہاں نی ڈیمانڈ ہور چلی رہی ہے کہ داند ہور آنو، تے اج بھی ذرا او گئے ہوئے، تے تقریباً 20، 25 ہور داند اتھے ایسن۔ تے او جیہڑے جانور آنے گئے، تے کیہڑی جگہ گئے او؟ اے لاہور گئے۔ لاہور گئے؟ جی ہاں۔ تے پنڈی سوں نہیں آننے؟ نہیں، لاہور گئے۔ لاہوروں کی آننے جانور؟ چلو، اتھوں ٹھیک لبھی جانے، چلو۔ تے باقی میں جانور تکے، اساں کی فل دیسی جانور لگی رہے، کیونکہ او دوئے جانور ہونے نا، او ترا بہوں کھانے، پر اے ترا نہیں کھائی رہے۔ بہت اچھے ڈنگر ہے جی، ماشاءاللہ۔ تے ماشاءاللہ جانور اساں چیک کرو جی، فل اتھا دیسی ماحول ہے۔ تے اے اساں کی اپر چھاں ہے نا، اے اساں کی پسند ہے یار، ماحول اتھا ہے جی، فل دیسی ماحول ہے۔ تے کتنے اک جانور سارے ٹوٹل تساں بیچے ہوسن اتھے؟ او گنتی نہیں کیتے، کافی جانور بیچے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ کوئی 50، 60 ہوئے ہوسن؟ ہاں، 50 نے کول ہوئی گئے انشاءاللہ۔ تے بکرے؟ بکرے بھی ہوئی گئے، کوئی 15، 16 بکرے بھی ہوئی گئے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تے سالوں سال اتھا اے ڈیرا لانے یا؟ ہاں، پہلی دفعہ اتھا ڈیرا لایا تھا۔ پہلی واری لایا نے؟ جی ہاں۔ تے اگے ہن انشاءاللہ لگنا رہسی؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ کیونکہ لوکیشن جیہڑی ہے جی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے، اک تے روڈا پر ہے، تے باقی جیہڑے بوٹے لگے ہوئے چھاں آلے، تے اے میکی صحیح پسند ہے۔ کیونکہ اکثر اساں تکیا نا روڈاں پر جیہڑے جانور بدھے ہونے، دھپا بدھے ہونے، او فیر جانوراں نال وی ظلم ہے۔ سب سے پہلے انہاں واسطے چھاں ہونی چاہیدی ہے۔ اے باقی پاپا اتھا دیکھ بھال کرنے جی، باقی جیہڑے مالک ہے نا، او گئے ہوئے داند آننے واسطے۔ ظاہر ہے مین جیہڑا انٹرویو بننا سی، او انہاں نال بننا سی، او اتھا موجود کونی۔ او تے ظاہر ہے ہن بزی ہے، او جانور وغیرہ آننے واسطے گئے ہوئے لاہور۔ او اتھا مڑسن نا تے اس ویلے نیرا پیا ہوسی، او ظاہر ہے مڑسن ہے تقریباً صبح نے ٹائم 3، 4 بجے۔ اے تساں تکو اک ہور جانور، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ تے اتھا ماحول جیہڑا ہے جی، او واقعی گھرا آلا ہے، کیونکہ تساں تکنے ہوسو جانور جیہڑے بدھے ہوئے نا جی، او پلائیاں نی چھاواں بدھے ہوئے۔ نہ انہاں کی سویلا دھپ لگنی تے نہ ہی دیہاڑی لگنی۔ باقی اساں جانور تکے اساں روڈاں پر جیہڑے بدھے ہونے جی، او دھپا بدھے ہونے، تے انہاں کی بھکھ دتی وی ہونی نے۔ پر اے جانور جیہڑے ہیں جی، او فل دیسی ماحول وچ چھاواں بدھے، پلائیاں نی چھاواں بیٹھے ہوئے۔ کوئی نہ کہ اتھا گرمی کونی لگنی ہے، کوئی کچھ وی نہیں ہے۔ جسا بندہ گھر اپنے جانوراں نی حفاظت کرنا، دیکھ بھال کرنا، اتھا انہاں نی دیکھ بھال جیہڑی کیتی جانی جی، او اسے طرح کیتی جانی ہے۔ اے تساں کی بیڑے نظر اچھنے ہوسن، ماشاءاللہ، اے بہت ہی خوبصورت بیڑے جی۔ تے انہاں قد کاٹھ جیہڑا ہے جی، او تھوڑا جیہا چھوٹا ہے باقی جانوراں نی نسبت۔ انہاں جانوراں سوں تساں پھرو جی اپنی سائیڈ تے، اے تساں کی نظر اچھنے جی، ماشاءاللہ، اور بہت ہی خوبصورت خوبصورت بیڑے۔ اے بیڑے جیہڑے ہیں جی، او بھور کالے، تے انہاں کی تساں کی چٹا ڈب نظر کونی آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے اتھا اک ہور خاص گل، اے بیڑا تساں تکو جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بیڑا۔ قدوں تساں کی تھوڑا جیہا شارٹ لگی رہیا، پر اس نی عمر جیہڑی ہے جی، او پوری ہے۔ اس ڈیرے نی اک گل میکی بہت پسند آئی ہے جی، اتھا جیہڑا ماحول ہے جی، فل دیسی ماحول ہے، پلائیاں آلا ماحول ہے۔ تے جسا بندہ گھر اپنے جانوراں کی بوٹیاں نی چھاں بننا جی، اور تازی ہوا لگنی ہے، اتھا اسا انہاں جانوراں کی تازی ہوا لگی رہی ہے۔ کوئی اتھا گرمی چ تڑفی کونی رہے۔ فل اے جانور جیہڑے ہیں جی، او چھاواں نے نیچے اور پلائیاں نی چھاواں۔ پلائیاں وی اتنیاں گھنیاں ہن کہ بندہ اتھوں اوکھا گزری سکنا۔ تے اے جانور اتھا بدھے وے جی، او ہر اک پلائی نال اک جانور بدھا ہے جی، دو وی نہیں بدھے کہ آپس ہی اے بھڑن نہ۔ انہاں دے پاپے نا داند گھندا جی نا، اک ہور پاپے نال آندے، انہاں کی وی ماحلے داند دواسن۔ کی داند دواساں جناب، تے انشاءاللہ اتھا بیڑے ختم ہوئی گئے، تے اتھا راتی ایسن، سویرا تکیا جاسی جی کیہڑے کیہڑے۔ تے سویلا انشاءاللہ لبھسی ہے۔ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ سویرے۔ اساں اتھا تکے داند، ماشاءاللہ سوہنے خوبصورت داند ہے۔ تے اساں وی چاہنے آں کہ اساں وی گھناں داند انہاں کولوں۔ تے تساں کی آخری دیہاڑیاں کیاں یاد آئی ہے؟ بس جی، پہلے اگے پیچھے چلو تکنے سننے آں سارا، لیکن اے کہ اساں نے مطلب محلے وچ کافی بندیاں اس جگہ پروں داند گھندے، سارے نے خوبصورت تے ماشاءاللہ سوہنے بیڑے۔ تے اساں وی انہاں کی دسیا کہ اساں وی صبح ایساں، کوئی ساڑے واسطے وی مہربانی کرو کوئی۔ گڈی اساں بھیجی وی تے صبح ایسی تے انشاءاللہ تساں کی وی صبح دے۔ تے باقی عوام وی کافی سیانی ہوئی گئی ہے جی، کیونکہ او آخریاں دیہاڑیاں گھننی ہے کہ آخریاں دیہاڑیاں ریٹ تھوڑے جیہڑے ہونے نا، او گھٹی جانے۔ انہاں نی کوشش ہونی ہے کہ داند جیہڑے ہیں جی، او نکلی جانا ہے۔ جیہڑے نالے ہے کہ بننے نا بڑا مسئلہ ہے جی، تھوڑا بہتا ہونا گھراں وچ۔ ہاں، گھراں چ اے مسئلہ وی ہے۔ پکے مسئلے، تھوڑے جیہے بیہڑے تے اس وجہ سوں ذرا بننے شننے نا آخری لاسٹ دناں چ سانے کہ چلو کہ اگر تساں کی ہن اینڈ ہوئی ہے تاں صبح تساں کی اچھنا پیسی ہے۔ جناب کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ، دو دن باقی ہے۔ اس وجہ توں راتی ایسن تے صبح چیک کیتا جاسی جناب۔ انشاءاللہ جو دو دیہاڑے آئے نا، اجا دو دیہاڑے۔ اللہ بہتر کرسی۔ اساں جیہڑا گھننا وا انشاءاللہ کل۔ او نال لدی کھڑیا تے جا نواں ایسی او لدی کھڑیا، کیا وجہ؟ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ۔ اور اس ڈیرے نی سب سے بڑی گل اے ہے کہ جی اکثر تساں تکیا ہوسی ہے جتھا ڈیرے ہے نا جی قربانیاں آلے، اتھا صرف داند ہونے، پر اتھا صرف داند نہیں ہے، تساں کی اتھوں بکرے وی ملی سکنے جی۔ اے بکرے جیہڑے ہیں جی چوہدری عرفان نے، اے انہاں اتھا آندے ماشاءاللہ بیچنے واسطے۔ بکرے تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بکرے، اور اک سوں اک ودھ ہے۔ اے تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکرا نظر اچھنا ہوسی ہے جی۔ اے جا بیٹھا ہویا آرام کری رہیا۔ بکرا جیہڑا ہے جی او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس نا رنگ جیہڑا ہے جی او چٹا تے سوہا ہے، تے نال بکرا جیہڑا ہے جی او کورا ہے۔ اس نے نال ہی او پار تساں تکو ماشاءاللہ بلا بکرا، بالکل سیل بکرا ہے جی ماشاءاللہ۔ اسی ہتھ تساں جتنا مرضی ہے پھیرو، کجھ وی نہیں آخنا۔ اتھا جانور جیہڑے ہیں جی، او بالکل سارے سیل ہے، کوئی تراہ نہیں کھانے، کوئی کجھ وی نہیں۔ تے اے ماشاءاللہ اک ہور تساں بکرا اتھا چیک کرو جی، کالا تے چٹا۔ اس نے نال ہی تساں تکو جی چٹا بکرا تے اک اے دا چینا بکرا۔ تے او پار اک ہور تساں کی سنگاں آلا بکرا وی نظر اچھنا ہوسی ہے جی۔ ماشاءاللہ اے اتھا کھائی رہے جی، انجوائے کری رہے۔ تے تساں تکو جی کسا کھائی پی رہے، او کھائی تے بیٹھے ہوئے سن تے اے اجے کھائی رہیا۔ اے تساں کی پتہ ہی ہوسی ہے کہ بکریاں جیہڑیاں ہیں جی، او رجنیاں نہیں۔ انہاں جتنا کھوالی رہو تاں اے فیر وی رجنیاں نہیں ہے۔ تھوڑا بہتا کھانیاں رہنیاں تاں نال اگولی کرنیاں رہنیاں تاں او ہضم ہونا رہنا۔ انہاں کی سکے پٹھے تے اتھا بنے تاں نال ہی تساں تکنے ہوسو نیلے پٹھے وی جی، ماشاءاللہ۔ پلائیاں نال اپر ہون تاں نیلے پٹھے انہاں کی نہ پین، اے کس طرح ہوئی سکنا؟ پلائی جیہڑی ہے نا جی، او انہاں بکریاں نی، بگروٹیاں نی، بکریاں نی خاص غذا آ۔ اس بکرے دا میں تکی نا تاں دوروں منہ چایا نا اچھ ماڑے کول۔ اس نے کن جیہڑے ہیں جی، او نکے، اے ذرا نسل جیہڑی ہے جی، او ہور ہے۔ اس نے نال ہی او پار تساں تکو اک ہور بکرا تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، سنگاں آلا۔ تاں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھے اک سوں اک خوبصورت جانور بدھا جی، تساں چیک وی کیتے ہوسن، تاں یقیناً تساں کی پسند وی آئے ہوسن۔ تاں تساں وی آخسو کہ ماشاءاللہ اتھے جانور جیہڑے ہیں جی، او اک سوں اک ودھیا ہے۔ اتھے جا صرف ایہا جانور نہیں، ہور وی جانور کافی اتھے آئے، جیہڑے میں اجا تساں کی چیک نہیں کرائے۔ او اپروں تساں تے چیک کرائے سن جی، ماشاءاللہ بکرے۔ تاں اے تساں تکو اتھا تساں کی اک ہور بہت ہی خوبصورت جانور نظر اچھنا ہوسی ہے جی۔ اے وی کھائی رہیا ہے، ماشاءاللہ۔ اے جانور جیہڑا ہے جی بہت ہی خوبصورت ہے اور کونا ہے اور صحیح ایکٹیو وی ہے جی۔ اس میں دوڑاں شوڑاں لگیاں ہوئے، اے ہن چرا شرا لوڑی آ کہ نیلا پٹھا لبھا تاں میں کھاواں۔ تاں او پار تساں تکنے ہوسو او تاں نیلے پٹھے کھائی رہیا ہے۔ اس طرح کلیاں وی پٹھے کھانے۔ سبھاں سوں تگڑے اور بڑے بکرے، ماشاءاللہ۔ اس نے کن جیہڑے ہیں جی، او وی زیویں نال لگنے پئے۔ اے ہن تکی تاں مکی اٹھن گیا، پتہ نہیں سلام کرن گیا یا کیا۔ اے لو جی، اٹھ گیا نے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بگروٹا بکرا، بہت ہی خوبصورت بکرا ہے جی، چٹا سوہا۔ اتھا انہاں جانوراں کی صرف بنی نہیں شوڑیا نے، اگر رات ہوئی جانی ہے تاں انہاں واسطے تساں تکنے ہوسو لائٹنگ نا وی بندوبست ہے آ۔ دیہاڑی تاں لو ہونی ہے نا، ظاہر ہے راتی نیرا پئی جانا، فیر جانور نظر نہیں اچھنا، تاں فیر اتھا لائٹ شائٹ بالی ہونے تاکہ جانور جیہڑا ہے جی او راتی وی نظر اچھے اور پتہ چلی جائے کہ جانوراں کوئی بندہ گیا ہے، کوئی چیز گئی یا نہیں۔ جی ماڑے دوستو، اساں جانور چیک کیتے جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور سن۔ اک سوں اک خوبصورت اتھے جانور بدھا سی اور فل اتھے دیسی ماحول سی ہے۔ تے جانور تساں تکیا سنا کہ سارے جیہڑے ہیں جی او بکے ہوئے، تے باقی جیہڑے آئی رہے نا او وی ظاہر ہے او بک ہوئے وے۔ تے مین گل اے ہے کہ اے منافع جیہڑا رکھنے جی او مناسب رکھنے، زیادہ نہیں رکھنے۔ جس طرح ریٹ تساں زیادہ کری تے بہسو نا، تے جانور جیہڑے ہیں جی او بکنے نہیں، تے لوگ جیہڑے ہیں جی او وی انٹرسٹ نہیں گھننے، کیونکہ چھال تساں جس طرح بڑی مارسو نا، تے اگے جا گھننے آلا ہوسی نا، او چھال لو مارسی ہے۔ ذرا او اپنے حساب نال مارسی ہے، جا بیچنے آلا او چھال مارسی ہے اپنی، تے جانور جیہڑے ہیں جی او بکنے نہیں۔ تے انہاں فیر مناسب ریٹ رکھے، مناسب منافع جا او رکھیا، تے اس وجہ سے جانور جیہڑے ہیں جی او انہاں نے سارے بکی گئے۔ تے باقی اج نی ویڈیو جیہڑی ہے جی تساں پسند کیتی ہوسی ہے۔ فل دیسی ماحول آلی، قربانی آلی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اتھاں نا ماحول جیہڑا جی او میکی تے بہت ہی پسند آیا، یقیناً تساں کی وی پسند آیا ہوسی ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت وچ اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔